जात है। केकर फोन आवै लगा? रची देख लिया, तब से फोन ही जोराई जात है सबके। का जानी केकर फोन हो, घनघनात है। अरे घनघनात बजत त उठाई के बतिया, तब त पता चले केकर फोन हो। देख, का जानी हमार बनवरिया होए। ऐ नाही अम्मा, ओ तो ड्यूटी के होई अतने बेला। कैसे वो फोन लगाई देहीं? दूसर केउ हो लगाथ, देखी त। अरे, ई त गुड़िया लिखा बा है। गुड़िया के फोन हो का लगाथ? उठा, उठा पतोहिया, फोनवा उठाओ, गुड़िया से बतियो तनी त। और तनी हमहूँ दे बतियाई लेई त, कह दी कहिया आए। हेलो, हेलो। हाँ, खुश रहा बहिनी, खुश रहा गुड़िया। और बतावा? इधरौ ठीक बा है। ई कहत है छुट्टी उट्टी बा कि ना, कहिया अउबू घरे, अम्मा कहत हैं। हाँ, कैसन बड़ा गाड़ी मोटर क आवाज आवत है? ड्यूटी पे हउ का? सरप्राइज? ई सरप्राइज का हउए? अच्छा, आवत हउ घरे? छुट्टी होई गए तोहार? त केथा से आवत हउ? बसे से आवत हउ कि खुद के गाड़ी करे हउ? हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, और केउ बा सथवा? चला, अच्छा, ठीक बा। कहाँ पहुँची हो? ना बताओ, तू कहाँ पहुँची है? अच्छा, चला, ठीक बा है। आवा तब, आवा। अच्छा, जल्दी पहुँच जाबू। चला, ठीक बा, एकर मतलब तू कतौ पहुँच गई हो अपने गाँव में। हाँ, हाँ, चला, चला, आवा, आवा। हाँ, ठीक बा, आवा। ए, का कहत रहे गुड़िया रे? ए मोटकी पतोहिया, आवत का गुड़िया बा? अरे अम्मा, अबे तू पूछत रहू कहिया अइहीं, छुट्टी बा कि नाहीं? तहार बिटिया आवत है, बस अबहाँ 10-5 मिनट में पहुँचे जइहीं। ए, केहू साथे आवत, का कही कहत रहे? बताइन त नाय के हो, खाली कहिन कि हाँ, केहू हो सथवा, आवत आ लियाई के, हमके आवत आ लियाई के। गोड़ लागत है बड़की जीजी। अरे खुश रहा ललका दखिनहा, खुश रहा, सदा सुहागिन रहा। और बतावा, कैसे सबेरे सबेरे उपर आए परू इधर? ए बड़की जीजी, पहले ई बतावा के आवत आए तोरे यहाँ, बहुत खुश देखात हो आज। हाँ, हाँ दखिनाही, हाँ खुश बाई रे, आज हमार छोटकी गुड़िया आवत है ना, गुड़िया। अच्छा बड़की जीजी, समझ गई, त छोटकी ननद जौन पुलिस में हुई गई है। हाँ ललकी, हाँ, वही जौन पुलिस में भई हैं गुड़िया, उनहीं आवत हैं, छुट्टी भवा है ना तो वही आवत हैं घूमे। अरे बड़की जीजी, उन्हें त देखे बड़ा दिन होइ गवा बा है। अउतिन त देख लेइत एही बहाने, तब जाइत घरे। अरे बस अउते होइ, 10-5 मिनट लगे, पहुँच जाई कि गाँव म कतौ पहुँची हैं, देख ले जाउ, लेकिन नजराउ जिन हमरे ननदे के। ए भक, तू बड़की जीजी, तोहऊँ जैसे बोलत हू, का हमने नजरही तो नहीं है का? अरे नाही रे ललकी, हम मजाक करत है, तोन्ने त फट से रिसियाई जात है। हे ललका जीजी, तू का परेशान हो झूठे, अबहाँ अउते हुई, देख लेवा जाए, दूध के दूध पानी के पानी होइ जाए, कतनी सुंदर बाहिन। पुलिस त बनी है लेकिन संस्कारौ होए चाहे, पुलिसिन के जनबे करत हू ना, इज्जत केहू ना देते एको पैसा के। हाँ रे हाँ दखिनाही, बतिया त सहिए कहत है। चल आधा घंटा, 1 घंटा जौन टाइम लगे लगे, लेकिन देख के लेई, बड़ा ऐंठा थिन, कहा थिन नजर जिन लगाई देहू, देख लेई कैसन बाहिन इनकर गुड़िया। हे हमार मोटकी पतोहिया, ए तनी फोनवा फिर से लगाओ, देख कहाँ रहि गए। आँखी बरौनी हमार झरि जाता, कब से जोहत है। अउतिन हमार रानी, रची देख लेई, बड़े दिन होइ गए उनके देखे। ए अम्मा, का बार बार फोन लगाई? कहिन ना हम गउवें में पहुँच गई है, आवत है। त का अतना उतलान हउ? अँखिया के बरौनिया पकड़े रहा, ना झरई पावे। ए हमार मोटकी पतोहिया, तब तक ऐसन कर, पानी ओनी लियाइ के धइ दे, दके सथवा आवत ना, ओनहू पनिया ओनिया पी लेही तब जइही। अरे गुलाबो चाची, खाली पनिये पियाबू का? ओनै सबै के खाना ना खियाबू? अरे ललका बहिनी, काहे ना खियाउब खाना हो? खाना कतउ हेरान बा है? अतिथि देवो भव। मेहमान आवे तो उनके अच्छे से खातिरदारी करे जानी थे हम, समझू? बनाए है कुल बढ़िया बढ़िया खाना आइटम। देखत है रे दखिनाही, देखत है, लागत मोटका जीजी के पता रहा कि हमार ननद आवत हिन, तबे कुल आइटम बनाए उनाए धरे हिन। हमने के एक्कौ दाईं नाई कहिन कि हाँ चला तोन्नो पानी उनी पी ले, खाई ओई ले। अरे ललका जीजी, ई मोटकी बड़ी चतुर बा है, बहुत हुसियार बा। अबहाँ हमा सबे के रहते खुद खुद पूछत और मांग मांग खात और आपन देखा, केहू पे एकौ आखर नाहीं कहत कि हाँ चल खाए पी ले तोन्नो। ऐ, का तोन्ना दूनो मिली खुसुर फुसुर करे है ललकी दखिनैया? का बात बा है? है कुछ नाही बड़की दीदी, कुछ नाही। वही खाली बतियात है, तहार ननद कैसन हुई, गोर अंगार हुई, कैसन लगत हुई, वर्दी पहिने हुई, आ जातिन तो देख लेई। ये तारीफ करत रहे हमने और कुछ कहत थोड़ी न रहे। तारीफ, उहौ ललका करही? तारीफ माई फुट। हमरे के नाईं आज तक सुंदर केउ भवई नाहीं हमरे गाँव में। ए, इनका गुड़िया फुड़िया पुलिस में हुइ गइहीं त एकर मतलब का सुंदर थोड़ी न हुइहीं। ए हाँ ललका जीजी, तोहरे के नाईं आज तक केहू गाँव पैदा होए नाही भवा, और न केहू होए। अतना मस्त तोहर चेहरा बा, फेस कटिंग बा, ई जौन लट लटकाए रहत हो, ए पर त कुल आदमीये मरत हन, मर मिटत हन तोहरे ऊपरा। गाड़ी हरन देता अम्मा, लगत आ गइन गुड़िया। अरे रे मोरे माई, हे ललका जीजी, ई का देखत हई हो? तोहऊँ देखत हउ, ई सही हउ कि हम सपना देखत हई ददई? अरे हाँ रे दखिनाही, अइ देख, बड़की जीजी बड़ा बखान करत रहिन, तवन देखत है कैसे चिपकी पराए मरद के। अइ देख त। अरे ललका जीजी, ई आजकाल क बिटिहनी हइन, लाज शरम हया कुल धोए के पी ना हइन। अरे देखत नाहीं हउ, पुलिस में का होइ गई हइन, नंगरा दर दे हैं। अरे अपने गाँव देश में आवत रहिन त लमोय रची बैठी होतिन, अरे पखुरवा चिपकतिन तबई का। अरे मोरी माई, ई त ललकी दखिनहिया यहीं बाहिन दलिदरिनी। अब का होए, ई गुड़िया कौने बेटहना के लियाए के आई हैं? लियाए आई हैं त ठीक बा, लेकिन चिपकी हैं ददई। अब त मरी हमार नकुरवा कटवाए देहीं गौंवा भरे में। अरे गुड़िया बिटिया, अउबो करबू, गड़िए बैठी रहबू? आवा तनी अपने अम्मा के लगे, देख लेई रानी, तुम्हें बड़े दिन होइ गया देखे। अरे चलो उतरो, तुम्हारी अम्मा बुला रही, चलो चलो आशीर्वाद ले लें हम दोनों, चलो। अरे यार, उतरोगे गाड़ी पर से कि अलग से कहना पड़ेगा तुम्हें? आओ उतरो। अम्मा जी प्रणाम। और वो जो नीली कलर साड़ी पहन के खड़ी हैं, वो मेरी भाभी हैं। भाभी जी नमस्ते। खुश रहा भैया, खुश रहा। हे बड़की जीजी, अइ देखा थउ, हम सभी खड़ी, हमै सबे क पैलगी नाय करिन, त गुड़िया नाय चिन्हतिन का? ऊ बात छोड़ा, जाए दे, जिन पैलगी करें, लेकिन बड़की जीजी, अइसन नाय करे चाहत रहा उनके। अपने गाँव देश में आवत रहिन, रची लमोई बैठी होतिन, एकदम चिपक के पराए मर्द के पकड़ के बैठी रहिन। ई का सही बात हउवे? तोहईं बतावा ए तनी। ए ललकी, कान खोल के तै सुन ले एक बात हमार। मनई के नाईं कल्ले से चली जो अपने घरे। एक तो ऐसे हमार दिमाग खराब बा इनके देख के पतुरिया बिटिया के, और ऊपर से तू आई हो हमके जले प नमक छिड़के। चली जा यहाँ से हट के, हटा यहाँ से, आँखी क ओटे होआ। ए चल रे दखिनाही चल, सही बात कहा तो सबके मरचा लागत है, सत्य बात कड़वा होत है। चल, कै दिन ला छुपइहीं, उ त सामने अउबई करे। चला ललका जीजी चला, जहाँ इज्जत ना, हुआँ रहा ना चाहे, चला। ए है इनका गुड़िया पुलिस वाली, बड़ी सुंदर बाहिन, हौदा अस मुँह ले हइन, संस्कार नाम क चीजे नाई बा है। चला, चला ललका जीजी। अरे भाभी, हमसे नाराज हो का? बोलत उलत नहीं हो। अरे नाही गुड़िया, तोसे काहे नाराज रहबै? तू तो बड़ा महान काम करे हउ, तोहसे काहे नाराज रहबै? तोसे खुश रहबै। हाँ, काहे नाराज रहबै? आवा बैठत जा, पानी वानी पिया, चला खाना वाना खात जा। ए गुड़िया, ए तनी हमहू से मिल भेंटाई ले, देखत है कि हमके चिन्हत नाही है। अम्मा, अबे हम जात है फ्रेश होए, फ्रेश होए लेबे तब बैठ के बतियाबे, खाना खाए लगब साथे तब। ठीक बा है? ठीक बा बहिनी, जा, जा फ्रेश व्रेश होइ ला तब बैठ के बतियाओ। चलो यार, तुम भी फ्रेश हो लो, एकदम थक गए होगे ना। चलो आओ, चलें हम लोग। हे अम्मा, एक बात कही, बुरा जिन मानू। ऐ, का हो रे मोटकी पतोहिया, का बात बा? हे अम्मा, हमैं गुड़िया क चाल चलन चरित्तर ठीक नहीं लगत है, समझाई दिहू अपनी बिटिया के। जैसन देश होइ चाहे, वैसन भेष होइ चाहे। शहर में रहत हिन ठीक बा, लेकिन गाँव में आवा करे त मर्यादा से रहा करें। दिमाग हमार खराब होइ गवा बा है। झूठे दलिदरिनी रहीं, उन्हौ देख के गई हुई त गाँव भरे में डंका पीटी नहीं ही। समझू?